una sólida raíz indígena de la cual estamos muy orgullosos. Y creo que la premisa es esa. Para mí, los mexicanos somos iguales en derechos y obligaciones, indígenas o no indígenas, y que debemos hacerlos efectivos. Pero también tenemos que respetar su manera de ser, su manera de pensar, su cultura. 5 años de acciones. Ta 14 mil millones de pesos. Chakan cha kuu chi ñivi ñuu Ñuko'yo ya. Sava xu'un ya cha'an chi kuenda cha sakua'a, kuenda ñi sanduva'a cho, kuenda cha chakoo va'a yo chi ñivi, ta kuenda derecho ñivi ñuu. Tindee tañi cho kuenda sa'an ñuu yo. Ta ni sava'a tañi libro yo kuenda sa'an yo. Ta ni sava'a ta'an tañi Constitución kuenda Estados Unidos Mexicano, 13 sa'an ñuu yo. Ta tindee tañi chi ñivi sava'a investigación kuenda lingüística. Ndi'i che'e cha ni sava'a tara, ni chakoo 328 ñivi cha ni sakua'a tañi, takan va tindee tañi chi ñivi indi vekaa. Ta satiñu ñi cha na kuu yo iin ni kua'a chi ña'a ta ra rai. Ta cha kati tu'un ñi kuenda derecho yo, cha kuu yo ñivi ñuu. Ta censo kati chi vati iyo 15.7 millón ñivi ñuu, ta iyo 6 millón 900 mil ka'an tañi iin sa'an. Ta che'e kati ñi vati tui ñivi ñuu cha kati ñi vati ka'an ñi iin sa'an ñuu. Ta iyo 40% ñuu nu iyo ñivi ñuu, ta vitin cha ka'an tañi tu'un yo, cha kuu yo ñivi ñuu. Ta vitin keta 5 kuiya cha cha'a tara uchi iin por ciento cha va tindee tara chi ñuu nu iyo ñivi ñuu, ta ni saya'a tara che'e nu kuu chi kuenda desarrollo económico comunitario. Ta 25% kuenda cha na kuu sava'a tara escuela, calle, ta puente nu kuu ya'a yo, ta hospital. Ta 90% ve'e cha iyo ñu'un tichi ve'e tañi. Ta 4.7% tava kuiya 2005. Ta vitin 70% iyo nduta potable ñuu tañi. Ta 54.4% cha iyo drenaje ve'e tañi. Kuenda cha sanduva'a cho iyo 58% nu kuu ñuu yo. Ta iyo 79.5% ñuu yo cha iyo ñivi cha sakua'a ga tañi. Ta ñuu yo cha iyo ga ñivi cha sakua'a tañi. Ta ni ndaa chi 4.4% ñuu yo. Ndi'i cha ni sava'a tañi takan, ni sava'a tañi taller ndi'i nu iyo ñivi ñuu, ta iyo ñuu cha iyo 25 ñuu nu ka'an ñi sa'an ñuu tañi. Ta iyo 3000 proyecto cha kuu chi ñuu yo. Ta vitin kivi ya cha iyo ga ñivi kumi sa'an tañi. Ta iyo taki kuni ñi vati ka'an tañi sa'an tañi. Ta takan va kuu koo va'a yo ñuu Ñuko'yo ya.